Arava mankhamei, akhri chatlaga managi jiva shi ara yanglo se. Jokes hi round number one, round one hi serial number one na atam rākhuimi mana runu. Ili kathei mi kayā zangleilei. Khararnaobing kathei share leire. Iwui mingna Ningkhan, ina others wui eina represent sāne. Iwui first talk hi aja ishi Tangkhul president na ili kāmilu se, awui eina crackdown sākhanei na. Ili kālu na se. Ai, ili ak shimāng nali thāda 5 minutes. Arama prize khuikei ningyare. Yaruili clarification na khamang tharmingai jina ali. Ini hi ramnaola akhane, yarnaola akhane, shimla panda thuihaire, naola leida thuihaire. Laga mirin shongza khangkhui lung hili iya ling phan saklak awui maram akhali. Yarui kachungkhana, ngaso zatlaga amei tai, amei tai laga ili itao, itao. O kathui mirinli mara rānang kasārar mi kahai mi Tangkhulnao tarākha zatdaleine. Ali amei tai hodaklei ing katong ila amei hoki jina, aja ina. Itao hodaklei, ili itao hodaklei bing katong ali itao ho jilo. Chieina nali akha request sāngaina, naodava any sports organize sālala, khikha sālala, haosi vaomilu jiakha mic khuimilu. Luira Phanit wui hiwui fundraise sākhavai vang sports organize hailaga ili haosi vaomilu da. Football chotlang eina changreolaga mang samrang kanana vaomihaocho. Haosi kavao kayākha chotna mathei. Chieina chi note sāmilu, chi request sākhane. Ningshinaicho. Chieina ishi Tangkhulnao hi ngasan wanki jaira huida kharaina, khikhala atam masijin kathei hi kum kachidana hiva every Luira mang maningmane, sports nu anywhere. Machuk yanglu thāda. Hili ha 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 atam nu sherina ang tho opening ceremony chief guest kharāli mi kayā rātheida. Pāngkhang yangrarui. Tangkhaila makamrai. Laga hing akachangna dang ngasan thāda. Ngaironda mi rākahai thili rānaora, rānaora, rānaora da. Yo, ithumva naolei apreiva leilala thaklak eina ithum Luira date 7 li leiye da. Kahai akhava, chiwui vang suti khuiphalung jin atamli chālak eina rālaga opening ceremony la changse, any sport lila, chief guest kharāli Naga Sports Day la chon nang khipā mei rāda khipā mei thei. Achakumla, khrekumla, Naganao sherdayang ishi hi. Naga Sports Day la chang theilang ko khararnaobing chi, ina arui hāngdare, mi phangā tharuk mangde, Naga Sports Day la chang thei chi. Opening ceremony kha mi tharāna national anthem sāra. Ya. Langpongda ngareo mi chungmaman, niu chungmaman, laga crowd puitingailaga aram opening ceremony china mi tharā ningsāluira. Kathāhaokhala, langpongda rāngareo chola khun kha minute tharānao chim khangmirar mala se. Machidasne. Chieina aja hili jokes competition kālu, hoksā kasai changlu. Thāda, mina masākhangai item katong chi ili sālu chi. Phālala masamphang chi. Laga prize va hi teomeithui chi. Yarui mangayāngai leila. Naodava organizer bing. Nana chihamlaga mi phālala masamphang hi chi items bing chi prize chungmeikapda hailu. Prize chungmeikapda hailu chi. Chili theingaroki jine, sāngaroki jine. Ishi pastor la hili zatleire, pastor nao sha pāngkhang yangra. Pastor hili pamlei, nashila ka request. Christmas, ishi Vareshi va Christmas mayon phungko, kum kachida Christmas mayon ko. Nashila Christmas program kasem atam tharanli, mi manlak eina apreivali former, zingkum akhali akhashimang former band suit kasāda ithum hi. Manlak eina former singsanglaga, nai, nana kha commentator sāmihaolu nai. Yo. Mazangakha malumlao phalungki chiwa chila program kasemli print sāsanglu. Laga mi chiling advance eina hāngmilu. Chithākha langranre. Point to be noted, ha? Chi request sāngai china chi, i hi. Hāngrara da, hi hāngra da atam kasāngkha hotranga. Church la makāthu, yaruila machathu. Kathānla mazangthu da mamatuipai ni kada phaning da kara. Church la khani thum chi vāhaira. Christmas la commentator khani thum chi sangsāhaira. Ara Luira Phanit lila kangningaira. Hāngpaihaira i, ara. Hāngra i, ara. Kharar tare, ka testimony va hānghaosi khala. Joke competition zangkha yaruili sāchichat ni serailakha ina first khuikahai. Laga ishi hili kasak akha lei jine. Joke competition hili ina second round da kazat i himangli theiwo. Ara second round vākhavai hi point katong hi hānghaosa jiakha finally mo asākha da haira. Ina point machukhaibing hi mahaiakha, mahāngkhuiakha aram final round masāakha da, mahāngkhuila tanghaora. Da hi ka khipāna semshokla first round, second round hi. Mi avu la ri mai viva laga join phok avu, join start choknao hi, point avu hānglo jiakha malei, makhalei mila zangleira da. Laga second round. Laga aruiwui taihai kathum hi nganai ngaiakha judge bing. Final vāngshok. Point shini da haida khalei na aruili. Ara 5 minutes mang haomo. Point shini da haida khalei hina yaron ngalābingwuina wo. Kha hi arui mahāngpaimana. Ara ma final li sāki jina shiliva. Chieina ina mirin hili Mumbai li ngasotnao rāsā, thāda rāngasotlaga, thāda mayang eina kahai. Mi khani kathum lei wo. Khani malung khavāt makhangavā. Akhon kachui makhangavā thāda yaronnaolala thāda tough masālāk ji. Ngalānaolila nimmei ji, ahi kazā kahainao thā ji. Athumwui malung vātmeikap kaji chānhan ji. Chithāla. Malung vātkahai. Khipā mara. Ishiwui hila chu zatsāda khalei, athangla shoksāpa amei Tai ji. Chieina ishiwui church deacon amei Solomon. Khanim, athumwui khanim chi malok hira phungmara. Athum hi kala mahaida, thāda kala shida, yaronnao sāda rāpharākahai te, ngalānao sālaga pharāda sāsi jiva. Apreiva ani bed li pamlaga, apreivana, kateo agaharna, kateo kachangmeilo cha, amei nai ni kharlaga, jiva si dai. Mai khalim, va si dai ji khaniwui ara chi yangvāno, ngasānva machukva yangla da. Khanim chang ji. Ana ngalānao sāsi ji, asha agaharna, cha, kateo changmeilo sai cha, amei nai ni kharlaga, jiva si dai ji. Āngathor i Luira Phanit sangra chieina, ithum hi iva thāda normal shirt kadai kasang khangavai mangavāmana. Āngathor hi army rao eina thuiphut khuilaga iwui ningli kasai kaphaning jina. Yo. Ithumwui kasānchon khangavai hila miwui character li thāda ningli kaphā khamachuk sāruk akha khuilamo. Ithum hi thāda masātheila hip hop nao kathāwui mang sangzat haida ning chi thāda chivak mang zat chila āngathor hi thuingvai khuikharao da church li kapam thākahai ko ishimli. Thāda ningli akha rāzang ji. Hi sangkhuilaga shok jilaga pan dukan thai chieina hi sanghaida. Manam kashira ji ko thāda yang. Ningnaole. Kasān kachon nila kahak ka ror reot lei ko. Cham mangaibing lākhuihailaga, cham marai khararbing, na sak kazāli kol khop kahai chi phaningunglo. Mamangai thāthālui marai. Mangai khaleo da nawui suit nao chi phaningung yangno, laga ngavai yanglo. Chili cham mangsang chi makapak kuichang chi yang. Chieina thāda chi phaningunglo, chi phaningkhui jina ina āngathor chi. Chieina ara minute kayākha da shuiya. Minute 5-na yang. Hai. Ishi hi ina theiva kahaina, joke competition chieina aruili tang kayākha participate sāning lei, khanim ning kathum lāngna participate sāmara. Ta final li vāphalung haora. Ning mateola final vāphalung haora. Mi tanglaga hi kathā iva kang ningki ji chieina, thāda next pa hi. Next pa hina hot and tough sāmeithuiki jina. Kaikhava, oi, arui ina kahāng thāla, i English hi ayur khani shāda khai wo. Kateokha lairik kathembing thāda matric and above eina ayarwui accent eina khamthuibingna pastor. Ithum kathā simple bingva pastor. Kha ithumva pastor kajiva hi, tharmali ngavapmei thāda sākhui jida ningli. Nganuida chāda tamthuikahai da, pastor, rape sāmara nao chi. Oi, pronunciation naova chi, pastor, pastor chiwa. Yo, ithum Tangkhulnao shoklaina, pastor chiwa, jiko manglā rini, marongmei kharkahai da jidala. Aruihon, hāngda khalei yangno, na bank li vāla, kali vāla, deposit sāla, 1 lakhs. 2 lakhs. Yo. Ngaveng kongkahai da lupā 10 10 sāya. 1 lakh. Chungmei khalei da jilo. Akhao chi pemmei jilo. Ho ithumva thāda, haoyop thāda, nganā kaphā, ringphā khamei ngavā jilo. Khi khalei, mina saklāk eina zingkum paida phaikhuilaga vāsang kathumna ngaveng kongna eina 1 lakhs. Yo. Samkong eina 1 lakh. Pemmei la khao chi hāng, thāda ningyāng ungmei phalung chi. Pemmei phalung chila chi, ningyāng ungmei phalunga wo. Chieina thāda ithum haorok pham ya khalei wo. Athumna 1 lakh sai sāla ya, i khala da 1 lakh, 1 lakh. Ara ningyāng ungmei chi pheisā chi chungmeikahai thā phunga i vanga. Ais, cho, cho, healing sāmei sāsai, next round vāsāakha, yaron ngalābing ready sālo. Mumbai hili na yangkha aruili supervisor ngalānao tarā zatlei, yaron nganaoda khalei. Nathum ning sārlo, nathumwui vang akha. Ara ina next round li, all the supervisor ladies bingli, kayaoki chi prize hi khangateilira. Okay. Okay, thank you, thank you. Imlei lam sangai lim dava. Joke competition sālaga mi kathum manglaga second round hai mi athang ni mangla. Point tai shirai de to. Kharar tui shim maye, han nui shai pham maye, je ka kui khnuk lei de khararnaobing je. Han nui nao sai ngai de lei jan da. Arui, point na ka khani ngaran nai la, point shini ngaran la, ngaran na tang khani mangang ngai katai je, pat pat hang dam yao gai na. Khareli thung ma dam li va. English na arui. If you don't have money, don't fall in love. Hi ngalānaoli hāng sāye. Relationship is not an ATM. Relationship is not a restaurant. Ata hāng sā ji la ra hi ulta won gai. Ishiwui kan de na hi ulta won gai ra. Hello guys, if you don't have money, don't fall in love. Relationship is not a kitchen. Relationship is not a kickback. Yang, hi arui hili yaron ngalānaobingna hi hāng ga, he he he, mang khamu va nathum de. Nathumna mayarnaoli ot pam semmi khai da ra, company li ot masāngai la ngalānaoli nap kasā hi ot pam won ngai ne. Form apply sāphok ngai na wa hi. Dao na khi ot sākhala ka ya ta ta girlfriend na hui khui la chili ishi ba na nganao we chi hi ot pam won ngai ishiwui khangachā ra hi yang. Chieina ra hi. Hili supervisor sāda khalei ngalānaobing hi. Ning ngasar lo. Nathumna ot la masāngasak, ngasorli ot khavāli ngaso vāngasak, ung chieina rathan khuingasak, chotlak eina ot vāsālaga, ung chieina quarter nao, ala, atu ata nao lomi, ara mamangda mangula chamda maripda thui shaora nali shaora. Khipā tanner. Ara masao hailaga, marai khuirar chieina vala, home missionary li pung akha khanili kor sāra, cham manglaga marip kahai chili, makathar zangngaira da seihā rāsāmilo da. Chili home missionary bingna phā matālak la Bible singlaga khi marang la jimang thingla vāra. Vāda chieina ara machang nam shiro da na ka ba va, ka makathar kachang ningla, khamarip da. Kharar usa, Bible va maida makharar pai. Seihā sāmi usa, pharak. Yang mikumo te athum la ya. Kharar ngaida la, hili va khavā chi vam zatau la. Ngasā pai la. Cham vang nam shiru dai la, makathar zangngaida la, seihā rāsāmilo. Ngalānaobing nganaoda khaleibing chi ma, khikhala nganaora chi nganaolo ga. Ara maung sao laga, makathar zangngaida missionary li maholak lo. Nganao thei lai na nganaolo. Chieina arui ishi hipa hivala, thāda hāngngai jine, iva thāda request sāngai ji, iwui theikakhui na kazat li arui ithum sports la, tua ta la organize sāzat share da lei de. Ta kum akhali ithumla saklang eina suti khuilaga, akhavābingli, mikumo hi khangachā de. Nala khararchan kapi thei de. Mikumowui khi atamli khararchan kapi thei maithui. Suti kapo eina pheisā kapo. Pheisā sukura jaga akhon masuklang jipa jina khararchan lengthei na ji. Ishi chithā haowe, ishi chithā haowe, ishi chithā haowe. Ameili hi khami shālo leikashi kapai maning. Khararchan kapi kathei kapai maning pheisā kasuk atamli va. Ithum mikumo yang. Chieina arui ithumna suti kapo la chithai. Chieina sports now arui welfare pa shirunu, Naga Student Union run ya chon nang Naga Student Union je charu dangai na phlung ngai sports thei khamayon je. Asi president pam leiga, sorry, excuse me. Rin them. Hi yarui vang la kadiao ka dada lesson na ka dada note sāmingai ye. Now the sports je host sākazang akhava, organize sākazang akhava, pheisā tāda khalei inda, katā athishurda mayonda khalei inda, kadiao kasungmeida mayon so. Ishi chili thānda khaleibing chila Tangkhulnao mang zangse. Ishi khararnaobing khanukli mamtui se. Come forward. Hānglo. Yaruina kapang kaga nei president phungda khalei, hiwui sāda khalei, yaruina kapang ka share jinei, nathumna la nemda lo, ithumna la ka kei laga akhali ngacham khuilaga kasungmeida, ka kasungmeida mayon sinei. Mamya players bing donga. Ishiwui sports thei khamayon ni, just basic things nei. It's very simple, basic things nei. Sports mayon ka lui va, ka lui khava na ka na ki singida, din pha, ha pha. Singlaga ui, lui vāda zangina, sports thei mayon ka just office bearer mak ngala sports khamayon kali lei, kali thei lei. Kali thei. Tangtangwui eina, any team wui eina, chacha ka, lineman na ka khuishoklaga, ngatei hang eina office bearer semmilaga, sports na organize sāmilaga, kasungmei kharo basic thing na wa ikda iva. Ta hiva ngacham khuipai khalei, ithum sākhuipai khalei wo. Ki, thāda phap matālak lo hili, ameiwuili la, o khipā mei la, football, arui ko sāda khaleibing. Manlak eina church na ka, amei nan chang khong miao lo so. Yo, khi sā khalei. Sports sārak jiva, 3 months advance, 2 months advance and every envelope la rālo. Marālo jim ning le, rālo. Envelope ji kaphā matā. Yarui envelope kaphā matā khalei. Envelope rālu, mi khalei rai, kasap chi, chungdam mi rālala. Kha, khami athishurda machusang saklu wo. Sports hi kha sports wui machusang saksa wo. Just the basic ishi Tangkhulnao kathem kasang football ngareo kathei, khikhala kachungkha leisang le, chinaoshi organize makhuiramda va. Ground la, thangmeilila order sāli ithum hi mobilize city li pamda khalei te, city li pamda khalei te. Wow! Showroom wui Adidas wui Nike wui aman kasaksa boot jang ngai ko uphur chili phu, phu, phu. Shoklaga phu, phu. Ishi player bing wui phaithei bing chi yanglu. Player kazang rao hailaga khikha achakla matheila shokpam rao chi chak chak shiwui tungli shokpam rao chi. Yangkapai maningmana. Uphurna mayangpai luimana one play chang hai chili. Ishi Navi Mumbai kathā, ara mi rārok da katabingna, hivak sanglaga sangmyon so, share sap leilaga, amei leishi nang san sāda hāngda lo. Next year va, Navi Mumbai vak lei, athumwui aman paimeida samphangda khalei ground mathākhamei quality leilaga, chivakla leida samphangakha kungsanlaga, chivakla ishila tāsa yo manlang ida bus hire sākhuilaga. Sponsor phākhui saprasai, bus nao. Player katonga, chili tāki bus nao manlang ida World Cup khangareo tāda vātā yang shares nei Tangkhulnaola. Mangareo theilala, ha. Na bus wui eina khong chi serara jau number eina unglaga tang rao yangsa yo. Manmeida kha manmeida sā yangsa yo. Chithāsāne. Ai, ngachān nai ina ko yu kap ning thali arui. Tangkhul ba chila sports day rungluila paida yang. Sports day sāluila paida shi hi. Leifuda khalei thai wo. Office bearer haimilu, referee umpire bing haimilu, mayangnaoli vāya kha paisa mi. Ishi Tangkhulnaoli vāya kha paisa kiyang mi ngai jiklei. Ngai cha share laga ko khong ma khong thei share laga. Thala ina vāilaga office bearer haimino. Laga judge bing khikhala bing chili mangreo sākano athumli ngateida athumwui decision duty mihaolu wa. Laga kashunglak ina ngareosei. China ringphāmeira china. Thāda chi hāngngai na china wa. Achon thangwui Naga Sports Day li khararnao rārada khalei ishi Tangkhulnao khararnao rā ina pata sāp chang chiko. Amei Willy ka, arui Chanmuinao ka, china amei Khuthing ka, i ka, asāpoina hun kara, ishi ti, khi hiwui president bana ka minute 10 maka. Kai di rak chang thai chi samphangda va chi shimānai sā chi kali vai ram thai. Ta chi mathāsei, katom ngarok sei. Church pastor wuilila rāke, church pastor la rāse, welfare wuilila rāke, welfare khi pastor la rāse, chila cha se, Naga la, Naganao se, Tangkhul la, Tangkhulnao se, aming la, Naga chi di mai. Tangkhulnaona thān share lei chilila. China thāda nei kasing thāda sākapapa dina khila masāsei. Aman changda chang kahaina hi ahor hi aman kashok wadoi. Ang athorwui chang kachang kachat mi khipākha makharā. Any host li ithum kachangkhat number 1. Nathum yarui ili masi sangarui nei thangda khalei hi. Hiwui entry registration chili serial number 1 i de. Pāng kaphā yangra. Ang athor entry li serial number 1 i dai. Registration rāsāli serial number 1 i ne. Lottery lila hina phaora maphao sākha sāmira ina. Cho, ni sinai da jina sa yo, chimang hāngngai jine cho.